Madres gestantes, proteger a tu bebé empieza desde el vientre. Si estás entre la semana 32 y 36 de embarazo, acude a tu centro de salud en Maicao, Riohacha, Manaure o Uribia y recibe la vacuna contra el virus sincitial respiratorio. Esta vacuna es gratuita y protege a tu recién nacido de enfermedades respiratorias graves en los primeros meses de vida. Acércate a tu IPS y pregunta por la vacuna VSR. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu. Vigilado Supersalud. Napüla naa'inru'u jieyuu ipuonnuukana, aa'inmajiraainjana jia waneepia otta jüle'eru'ujeiwa chi jüchonkai jaa'u tü 32 otta 36 semanajanain ipuolu'u. Jürütkaa maata sulu'umüin tü e'reje'erüleekat makat chaa Maiko'u, Riohacha, Manaure otta müsia Uribia eere jü'itaanajatüin tü wakuunakat jünain sincitial respiratorio münakat. Jüpüshua'ale tü wakuunakalüirua, lotusü, anasü, maliapalasalü jüpüleerua otta namüin naa'inru'u jemeishiikana aneena aa'inmajiraainjana suulia watta saalii ayuulii, ayuuijanakana atüma naya nojuittapa katapa no'u. Jürütkaapa sulu'umüin tü IPS-kat ji'reje'erakat alu'u süpüla jü'itaanüin tü wakuuna VSR münakat jümüin. Pütchikat tü, jüjünala tü EPS-kat Anas Wayuu jünajünaa aa'u laülaülaai.